Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер. Колбуда Австрия. Мындый изӱ јараш кӱнде Австрияда 27 градус. Мен дезе амырап, загорайтап, амыралта кӱнде дезе бассейннин јанында јадым. Одын керегинде мен Кан-Оозы аймакта толо сӧс айдарга санандым. Ондо Келей, Антрадоновтыҥ родиназы, Моты-Бажы, одын јоктоп улус комыдаглап јат, совет айдайын. Ол одын јок улустар прокуратурадаҥ жалоба бичигер не. Чике Богданчиковко, оноҥ Москвадаҥ не, Путинге эмес не. Ол одын бербейт туран деп не, протест эдигер не. Хотя бы бир листочек, фотография эделе, ВКонтакте выложите, в Инстаграм не. Ол прокурорский немелер дезе јаҥыс ла кӧк формазын тыҥзынып, базаглап јӱрер не, оноҥ бир прокурор Суразов болгон не Кан-Оозы аймакта, кажы ла кӱн аракыдаар не, туза экелбес не. Хотя бы ол чолмончы немелер дезе албатыга болужаглап јӱрзин не, баштапкызы не. Экинчизи, мен бу политубежище алганым, оноҥ мында Австрияда јадып турганым уже алтынчы јыл болуп браады. Кажы ла катап тегин ле оной одарённый уголовник чылап мечтайтабагар, ол политубежище налево-направо ӱлебейт туран не. Ондо документально преследовать эт туран, канай кыйнап туран, канай сок туран, не болгон, нени айрыган, канай менттер, приставтар шантажировать эткен, ол эмезе Куданова, ол Иркеш Чербыков деп Кан-Оозында таксисттиҥ туразын блаажарга сананган, умзанган каршулу керектери керегинде ӱзе оны документально доказывать эдер керек не. Јӱк ле ол ондой доказательство болгон кийнинде, ол тушта азюль, ол эмезе политубежище, ол эмезе субсидиарный защитаны берер аргалу. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарды мынайда ӱредигер.